السلام علیکم بلوچستان میڈیا نا سنگت آک، یقیناً دنکہ مستونگ والا ہرا افسوسناک ءُ حادثہ اس مسک، اوک پد کرے بھلو مخلوق اس کرے شہید مسرک اور دنکہ مختلف علاقہ غاتیٹی فاتحہ خوانی شروع اسرہ۔ تو نن ہندا سمجھان کہ کانک نا علاقہ ٹی ہرا کرے غریب مخلوق اس بھلو کرے، ہرا خانہ بدوش ءُ اور کرے رہینگرہ، پرکانی قبیلہ آن، رئیسانی قبیلہ آن، ایلو قوم تان کہ ہرا شہید مسنو، اوتسکان کس سر متنے تو نن کوشش کرین کرے، نن تینا توسط اٹ کان ہموتا سر منہ، ہمو فیملی تتو اظہار یکجہتی کین اور فاتحہ ہم خوانی کینک۔ اور کرے اوتو توار اوار بلوچستان میڈیا نا ہرا کہ مخلوق ءِ اوتے نن نشان ایتن کہ ہرا فیملی کو دنکہ ہندنو فیملی اریر کہ اوتا کل نرینہ غاک وفات کرینو اور ناڑی کو اوتے فاتحہ کروکو کس افک۔ تو دا ٹائم نن بسنن کرے کلی وارث کانک آ بسنن۔ اور کرے نن تو داڑے گڑاس ننا خواجہ مہربان آک ہنداڑے بسنو، فاتحہ خوانی کہ میر سلام رئیسانی بسنے اور ایلو اوڑتو اوار مخلوق بسنے اور ایلو مخلوق آک ہم بننگ ءُ۔ تو سرکاری حساب آ کرے داسکان داڑے کس بتنے اور حال احوال کتنے، ہندنو فیملی اریر کہ او تینا شہدا تا ہمودے آ کرے، ہموکا ہرفیسر، ہناسر دفن کریسر تا، اوتا لسٹ اٹ پنک افس۔ تو نن حکومت آن خواست کینہ کہ ہمو شہدا تا پنک ہم لسٹ اٹ بریر اور امداد، ہراکہ امداد نا اعلان مسنے جلد از جلد، او امداد ہم ہمو مخلوق ءِ سر مرے۔ انتئے کہ داڑے ہندن ہرا مخلوق آکو نن خننگ ان تا کہ اوتا ہرا حالت ءِ، بایدے کرے او امداد اوتا سر مرے۔ دا ٹائم آ ننتو میر سلام رئیسانی صاحب موجود ءِ، نن اوڑان کرے حال احوال کینہ کہ دا حوالہ ٹی او انت پائک۔ بس کل گڑاک نا مون آٹو، نی تینٹ خننگ اٹ اُس تا، داتا مالی پوزیشن ءِ ہرک کہ امرو جاگہ سے آ تولوکو فاتحہ کریکو۔ اگر داتتو گڑاس مسکہ تو بظاہر نی خناسہ کل گڑاتے۔ دانا ارا مارکو شہید مسنو، دانا ارا ایلم تم شہید مسنو۔ تو داڑے نن سرکار آن دا خواست کینہ کہ برے دا مخلوق ءِ، ہرا مخلوق کہ شہید مسنو، باید سرکار انت اس کہ اعلان کرینے دا غریب آتا، ہندن کہ اعلان مسنے زو، ہندن باید داتا اراغا ہمو انت اس کہ اوتے سرکار ایتک۔ نن دا پاپنہ سرکار بھاز ایتے تا یا اخس کہ اوتا حق جوڑ مریک، حق تو بھاز مریک، دا شہید ءُ، دا واپس تو بفسہ، مگر داتا صرف اور صرف دلجوئی مریک کہ بابا سرکار ننے یاد کرے۔ سرکار نا یاد کننگ نا انت دن مخلوق نا است ٹی مریک کہ سرکار نا یاد کننگ اوتا است بھلن مریک کہ بابا نن ہرا ملک ٹی رہینگنہ او ملک ننا داخس دلجوئی کرے۔ منت وار۔ خواجہ نم تینا پن ءِ پار؟ غلام سرور۔ اچھا، غلام سرور بھائی، دا کنے پا کہ نما فیملی آن ہم شہید مسنو، تو دیر اسرہ اور دا ٹائم اسکان دیر دیر بسنو داڑا فاتحہ خوانی کن؟ فاتحہ کے؟ جی ہاں۔ ہندا میر صاحب آک بسنو، پین تو حال فی الحال ننا قوم نا بسنو، ساڑی قوم، پشکاڑی قوم، ہنداڑے بسنو فاتحہ کرینو، ہنانو، شاید پین گورنمنٹ نا پلو آن حال فی الحال بتنے، تو نن اسکان تولوک ان، انت اس کہ گورنمنٹ کرے تو خیر مریک۔ اچھا، ہندن خننہ کہ ہندنو فیملی اریر کہ اوتا فاتحہ خواننگ کروکو کس افک؟ جی۔ دن ارے کہ بھاز جاگہ سے ہندن ہنانو، ارا ارا چنا اوتا اسہ اسہ ناڑی ءُ۔ بھئی اف کس، ہندنو پیر ءُ لمہ اوتا یا باوہ غاک تا پیر ءُ بے وس آک، استاک تا سگنگ کپسہ، تولوک ہندنو مرے۔ لکھ منت وار۔ یقیناً ہراکہ فیملی کو اوتا کرے اُراتیٹ کس فاتحہ خوانوک کروک ہم افک اور حکومت آن ہم خواست کینہ کہ اسہ وڑ کرے دا علاقہ غاتا مرے، او اے سی صاحب نا جند بایدے کرے وزٹ کے، ہراڑے زخمی کو، ہراڑے کرے کس شہید مسنے، اوتا ہمو فیملی تورے، او پد کرے تاکہ دا امداد اوتا اسکان سر مرے۔ تو لکھ منت وار، انشاءاللہ مون مستی نن گڑاس پین فیملی تننگ ان، نمے نشان ایتنہ کانک اٹ ہرا فیملی کو، ننا اخس کہ وس ءِ نن کان نمے نشان ایتنہ اور دا افسوسناک واقعہ ٹی اور دا سانحہ ٹی بلوچستان میڈیا اور بلوچستان میڈیا نا اخس سنگت آک اریر اور ہروک آک اریر نن اوتتو اوار ان۔